Nasi goreng. Iya. Woi. Ini mulai. Tiga, Lek. Pas semangat. Ndap, Bang Tomong. Wah. Mangké dulu. Hai. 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 Hijau, hijau. Méh. Kangguang, engkén. Cang jak ci ngayah uli joh. Joh engkén? Uli diked. Umah paling paek, aku paling joh. Yéh. Ci jak cang ngatur ngayah, bo sesai ngatur ngayah mai di Taro. Men engkén? Adi enduk kada goban ci? Hah? Adi enduk kada sebeng ci? Aduh. Bisa ci narka sebeng nyama artiné. Engkén? Bingung kena jangan awan. Adi bingung kan? Rerainan ulingan tahun jani atep. Wéh, Buda Kliwon Ugu. Tumpek Wayang. Tumpek Wayang. Buda Wagé Klau atep rainé. Begenep. Inguh ati, pipis sing lah. Mana engkén? Bingung. Sanggah ci nu cara pidané. Engkén? Sanggah ci melakar jabur pidan. Oh, sanggah cangé. Oh. Sanggah cangé melakar ji turus lumbung. Kemulan ci ji turus lumbung. Ah, carang dadap papat mapacek. Nu tileh meririg ke samping. Ah, kemulan kan biasa udah melekangin meririg tetelu, kemulan adané to. Sing cocok, ubah-ubah to. Hah? Sing nyak hidup ci, sing nyak menempuh hidup cai. Maksudnya kan? Aji carang dadap Betara Hyang Guru ci. Carang dadap. Sing sirap luar. Misi raab langa-langa. Méh, bo pasti yén ujan-ujan, engkén, yén panas cara jani. Engkén? Pengeng Betara Hyang Guru ci. Betara Hyang Guru pengeng. Cara jan lén kemulan cai jumah. Yén cara cik kan kemulan. Tingkat telu. Kemulan matingkat telu. Oh. Méh. Ané di betén, tingkat betén doang ja, bo. Oh, tingkat sebetén. WC Betara Hyang Guru cai. Ané tingkat dua. Ané nomor 2. Tempat tidur Betara Hyang Guru cai. Ané nomor 3, dah. Tempat mabuk Betara Hyang Guru cai. Wés ngawag. Apa ada lagi di sanggah ci, di kemulan ci, di carang dadap to? Oh, yén cang masa ngodalin, biasa, apa ja ada di pondok, biu, salak, semaga, dah turing kan. Apa? Biu, salak, semaga. Biu, salak, semaga? Ha. Wah, ngetelun ngodalin di sanggah cié. Ha. Terus ci ngatur, jani ci ngatur salak. Ha. Bin mani ci ngatur biu. Ha. Bin telun ci ngatur semaga. Ha. Méncrét Betara Hyang Guru cié. Yén cang lén ngatur jaé. Yén cang rezeki kan. Yén cang mara medal. Ah. Arak. Ush. Oh, mara medal Betara Hyang Guru ci arak. Arak. Baik. Nomor 2, Engkén? Whisky. Woi. Nomor 3, Iceland. Ci nu nganggon gamelan ngerainin Betara Hyang Guru ci. Iya, kan biasa raga di Bali pinaka penyangkep yadnya ada né madan panca gita. Salah satunya tetengeran gamelan. Ah, bo kuno, ubah, ubah to, ubah, ubah. Ubah kéngkén? Yén cang ngodalin sing nu nganggon gamelan angklung, sing. Men apa? Musik band. Atur-aturné arak, tuak, brem, musik mulai, mulai. Engkén? Dus, tak, dus, dus, tak, tak, dus. Medal Betara Hyang Guru cai, engkén, uli kemulan metingkaté. Heeh, engkén? Pokok Betara Hyang Guru cangé goyang. Sing cara ci, nu nganggon kidung, Ida Ratu, medal Betara Hyang Guru ci uli di sanggah anu carang dadap to. Engkén? Adéng-adéng kéné, ambil mai, kret, kret, kret. Kret, kret. Yén cang lén pokok Betara Hyang Guru. Tambah lagi, Jun, tambah lagi, Jun. Yén kéto Betara Hyang Guru ci, mangkun ci kéngkén? Yé, mangkun ci nu biasa ngéné. Yé, jero mangkun cang tetep nganutin sesana sang maraga sangkul putih nganggon ané madan udeng. Oh. Udeng ané madan kloping anggo. Ah, mangkun cang sing nganggon udeng. Men? Bok jering merasa. Uyang kéné nu cara mangkun ci neng, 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 nuk. Men? Dalam Betara Hyang Gurué. Men kéngkén? Eh, mangkun cang lén. Kéngkén? Neng, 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 Betara Hyang Guru cang bukan pokok, kéné pabro, jur pabro. Sing cara ci nu arak sama abot sama anggo. Cang mujak Iceland, Betara Hyang Guru cang kéné bo peteng matané nyén, kadén not. Aduh, benah bo betaran ci gitu loh. Nggih. Ci banyak lagi ninjun. Nggih. Betara Hyang Guru to uar. Leluhur lelangit cangé. Ah. Masa itu ada lo cang Iceland. Men? Mun jani suruh deh lungsur nyén nunas. Nyén? Terpaksa cang nunas. Bareng cang rembug jak jero mangkun cangé ditu. Iya. Ngalih arak, ngalih tuak, tambah lagi cut, Betara Hyang Guru cang di tingkat telu né. Ngalih biu, ngalih biu. Sing dadi ci kéto, wé. Da ci ampah, nah. Ampah engkén? Yé, gumi Bali terkenal ulian apa? Ulian seni lan budaya. Seni budaya. Salah satunya budaya, ini budaya yang mencerminkan agama. Contohné? Yé, misalkan iraga cara di Bali, segala macam ritual agama pasti ada erat kaitannya dengan budaya. Oto pagi cidong. Masuk makejang, budaya seakan-akan bersatu dengan agama. Dol wong balik. Oh, sangkan sing dadi cai campah. Nah, berarti bin mani pelinggih kemulan cangé né tingkat telu kar ubah cang. Nggih, niki. Turus lumbung jenjang. Wong pokok Betara Hyang Guru cang. Sing. Payu medal kok kena crek, crek, crek. Ada. Popok, cut, popok. Betara Hyang Guru apa popok? Ci sing ngerti. Engkén? Pelinggih kemulan. Kemulan. To bo rong telu, kemulan adané. Ah. To pinaka tujuan iraga idup, matur ida dané sareng sami. Nggih. Makejang iraga mati, biar dadi apa ja profesi idup. Ah. Nyak dadi tukang bangunan, dadi petani, dadi pegawai negeri. Makejang mati kal ngungsi rong telu. Yén bo mati ngungsi rong telu. Sangkan raos anggo kemulan. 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 Menungguh né kumpin ci mati jumah, jadi bengong nengneng matan ci. Nggih, maksud. Adi saya kemulan langsung jadi. Men? Ujang ci tidak meli badé, meli lembu. Langsung di kemulan jedo bakti dan udah. Ada. Ada né madan bagian-bagian idup. Ah. Tri sarira. Hai, wayang-wayang itu. Sing yang wayang-wayang, suksma sarira, antakarana sarira, stula sarira. Sarira encang sarin ni mara ingat. Sarin apa? Sarin banten. Iro sing ingat. Aduh, kéweh cang ngorta jak ci, wih. Kan iraga jani harus dadi madan nak cerdas. Harus cerdas. Iya, penting cara jani apa buin memasuki tahun politik. Wah, kok politik satuané? Iya. Oké. Harus iraga berpikir cerdas. Jangan beban tugas. Beban tugas? Ada sama orang ya, cang? Iya, mara jani kenyamanan, ci. Apa tugas? Oké, tugas tuh. Makiré tahun politik cara jani nyanggra karya agung pemilihan umum alias pemilu. Pemilu. Cang jak ci dadi madan penyuluh ke masyarakat. Nyuluh-nyuluh masyarakat. Artinya memberikan pengetahuan kepada masyarakat tentang bagaimana proses pemilu yang akan dilakukan di 14 Februari yang akan datang. Men enjaro cang jak ci ke ngoto jak dua kan sing luung kan? Enggak, maksudnya. Iya, ada muda-mudi ini di Taro. Nah. Ah, pang nawang iki carané pemilih ini. Nah, cara pesing gagaté. Enggak. Désa Taro karaosan sarwa ada. Sarwa ada. Makejang ada. Makejang ada. Nah, cara ini ingal, cara warna, pamanca warna, makejang ini ada. Sing perlu ngalih joh-joh. Ah, nih, bahwa jani patut iraga ngaturang info. Oh. Ah, coba, coba. Informasi. Alih-alih né pemuda ini. Ah, ini ada cewek. Ané mula nyak ngéné, anu, gitu. Nah, sing ada alih, nah. Manjang. Nyén? Manjang. Manji. Nah, yo, cak, cak, aliang, aliang, kéné, kéné. Halo, halo. Oh, gitu, nah. Sing alih mik, mik, canyang mik. Tenang, Jik. Eh, Jek, ayo, Jek. Kadal bajang-bajang ané kéné-kéné demen atiné. Ben mani jangan tenang. Hah? Napi? Wih, kal kéné. Eh, ini bang nih. Halo, halo. Bos, bak, tau main, main. Mana, mana aja? Yuk, pergi yuk, sarang yuk. Ah, nah, jak dua, jak dua. Kali ayo. Ané baju gadang, jak mesti. Ah? Ané baju gadang, dong. Kan baju gadang? Dua di daun. Baju barak. Oh, barak tuh. Iya, Kak. Berarti cinta itu sangat membutakan. Gémbél. Ya, nah, ya, nah. Iya, iya, nah, sini, sini, Gék. Memang, yo. Hai, berdua dah, berdua. Berdua ya, boleh ya? Ya. Yo, yo. Berdua biar kamu nggak kemaluan. Apa lah? Takutnya kepanuan. Oh, kepanuan tuh bulenan namanya. Meja cara bareng landung, Kut. Weh, aku terlalu pendek di hadapanmu kalau berdiri. Coba kalau bubuk, pasti aku tinggian. Ijam mulai jang doang kan, Ju. Bang, bang, mik bensin. Ah, nah, nah. Héi, cik mak mik, mik jang ya, bang, ya. Cenik. Apa né? Uat né, mau né. Siapa namanya yang baju merah nih? Halo. Dia ya kemot-kemot, jangan ngorto. Nama aku Sinta. Sinta. Iya. Oh, Sinta namanya. Sinta. Sintawang. Si uku né. Uku apa? Sinta, Landep, Ukir, keluarga. Dija nginep, ditu kenyir. Oh, namamu Sinta. Sinta. Kalau ini yang di barat, ah? Nama saya Hera. Hera, Sinta Hera. Hera jangan. Itu lagu itu, tuh. Itu Terajana. Oh. Berapa umurnya? Untuk sekarang umurnya sudah 18 tahun. Oh, 18 berarti, Bu, sudah sering dicoblos. Ah, ini kepo sih, menakut. Belum pernah dicoblos sama sekali. Oh, belum pernah dicoblos. Aduh, ah, berasa Kaget gitu. Cangker nyoblos. Baru 18 tahun. Mau Hera, mau kurang tahun nih? Baru 17. Eh, 17? 17 tahun. Sekarang 17? Jak sekan saja. Baik. Adi sama kéné di. Apa sama apa? Bulun bohong maksudnya. Né bah salah satu, né ini penting baang iraga informasi. Salah satu artiné pemuda sebagai pemilih pemula. Tumbén kar nyoblos, artiné gék né di 14 Februari tumbén kar nyoblos. Nah, pilih in, gék, pilih nyoblos ané berwarna yang anu, Apa? Yang in jang ya, ci, nyoblos kan biasa. Iya. Yén bolong itu nyoblos. Ini kan memilih nih. Ya, mah boléh nih, artiné tentukan pilihanmu sebagai generasi muda. Umur kuda dadi nyoblos? Umur, nah, né be jani canang bahas. Oh. Ah, jadi patut takon né. Oh. Ada Ada nggak yang perlu ditanyakan tentang proses pemilu yang akan datang? Oh. Nah. Kalau saya sendiri kan baru umur 17 tahun. Oh, iya. Nah, kalau pemilu yang baru pemula seperti saya Oh, ini, pemilih pemula. Ya, pemilih pemula ini umur berapa sih bisa mengikuti pemilu di tahun 2024 ini? Nah, ini bagus pertanyaan. Gua mau takon, di umur kuda dadi nyoblos? Nah, kita masih ke teman-teman cara kami. Di pemilu yang akan datang, bagi pemuda yang berumur 17 tahun 17 tahun? atau sudah menikah pada saat proses pemilihan umum berlangsung, dadi nyoblos. Oh, berarti yén ba umur 17 tahun, mara dadi nyoblos? Atau sudah menikah. Ijang kal nénén nyoblos kurang jang umur 15 lah nyoblos. Di petang-petang aja. Kiak-kiak kurang jang. Ai, ai. Tambah kacau, tambah kacau. Kita deh, artinya di umur 17 tahun atau sudah menikah, meskipun belum 17 tahun tapi sudah menikah pada saat pemilihan umum itu berlangsung, boleh ikut. Oh, berarti misalnya kayak teman tiang umur 16 tahun tapi sudah menikah, boleh mengikuti Boleh. pemilu, ya? Ya, yang Yang penting tetap membawa ini kartu keluarga. Nah, itu ada bener. Oh. Ada lagi nggak yang ditanyakan? Ya. Aku punya pertanyaan satu. Iya. Semisal aku udah umur 17 tahun, tapi aku belum punya KTP. Apakah masih bisa ikut pemilu? Ah, ini belum. Bo umur 17 tahun. Oh. Kewalo onden ngelah KTP. Ugas ngai KTP, Kadek ijo lah deh. Belum punya KTP. Coba ugas ngai Kadek sing jumah. Enggak, itu bisa pribadi-pribadi. Men sing ngelah KTP umur 17, sing ngelah KTP ugas tuh. Belum sempat buat. Oh, belum sempat kan buat. Mani onden ngelah KTP, ke capil aja. Men sing ngelah KTP, Iya kan? Tapi beli. Kene deh. Yen onden ngelah KTP, kalau belum punya KTP, tetap diizinkan untuk melakukan pemungutan suara. Karena pada dasarnya yang menjadi patokan adalah nomor induk keluarga, cukup membawa kartu keluarga. Oh, berarti nggak buka kartu keluarga? Oh, kartu keluarga kan pokok, karena di kartu keluarga ini berkenaan nomor induknya, otomatis tanggal lahirnya kena, umurnya masih kena. Oh, di kartu keluarga. Walaupun saya KTP tadi nggak mau. Ah, ini jodoh. Sudah menjadi kesepakatan. Oh. Ada, Pin? Ada, ada, Pin? Lagi satu dari dia. Nah, terus. Kalau misalnya udah umur 17, kemudian punya KTP, gimana sih maksud dari pemilu atau pemilih yang cerdas itu seperti apa? Nah. Kan banyak sekarang, semakin luas pertanyaan, pemilihannya tuh kayak pakai suap gitu kan, dikasih uang segini nanti. Suap, suap. Iya. Yen kena penyakit corona mara masuap. Itu swab, itu swab. Oh, swab, itu swab. Artinya gini, kita sebagai pemilih pemula atau sebagai masyarakat secara umum harus menjadi pemilih yang cerdas. Cerdas. Yang cerdas. Cerdas dalam artian kayak gini, irago harus bisa nuutan hati nurani, memiliki sifat nasionalis yang sangat luar. Nasionalis. Ah. Harus gitu. Ah, merasa irago ngelah karena satu suara irago akan menentukan bagaimana 5 tahun ke depan. Ke depan, ya. Nah, kan patut melah-melahan irago milih pemimpin. Ada sing dadi terpengaruh teken ada cara maro orang suap, ada orang kene, orang kene sing. Sing dadi, pokoknya di hati nurani. Hati nurani ya. Ah. Ada lagi? Oke, pemilihan dengan hati nurani. Nurani. Dan, apa namanya, memikirkan negara di 5 tahun ke depan seperti apa, gitu ya. Nah, iya. Iya. Karena ne bakal dadi cikal bakal negara. Yen suba irago dadi masyarakat cerdas, nah, otomatis ke depannya irago kal ngelah pemimpin ane luwung. Saya ngulang-ulang milih baru bangga ini jomblo. Saya tawa ke depan. Iya. Ini Sinta ada lagi? Udah, itu aja. Udah. Ada ane dadi uri mesti. Enggak. Iya, nak sing dadi milih tuh ada. Enggak. Nak mati sing dadi milih. Dadi milih tuh. Dadi milih. Ini jalan mau mati. Milih bangbang apa milih kremasi? Ah. Ayo. Itu aja ya. Berarti ditanya sama orang pintar ya? Iya. Baru bisa milih yang mana kali itu ya? Iya. Ini suksema mau Sinta dan mau Kadek. Iya. Ini adalah tepuk tangan ini. Iya. Betul nih, Bang. Pemuda yang sangat luar biasa. Ini. Ini. Terus banyak honor di belakang lagi nah. Kawan ki akan ne pentingne irago dadi generasi muda sih gitu. Suksema niki atas apresiasinya supaya ke depannya bagaimana kita sebagai generasi pemuda penerus bangsa, pemuda khususnya, bisa menjadi tauladan di masyarakat. Sing bemisi metakon-takon, cara maro bado, saja. Pencerahan. Untuk lebih jelas. Lebih jelas, eh? Karena irago dadi madan kader. Kader? Ya, dadi madan, oh, kelakar. Mama mensosialisasikan ke masyarakat. Informasi ke masyarakat. Lah, nyamuk berisik. Nih, ya. Isi, Nger. Ah, iya nih, nawang. Iya nih, nawang. Iya nih, kan nawang ilane. Lalan kau, kau. Ya, kau nih. Nger. Main. Eh. Ah, dam-daman. Dam-daman, dam-daman, Nger. Eh, leh gaya nih kalau. Jin mundur. Meem, meem, meem. Gen. Mara dadian, eh. Mara dadian, gen. Kalau stroke. Ngigel itu nak kene gitu. Harus pok-pokan ngoyong. Buka ya, Nyen. Apa, apa, Mek? Wih, Mek, adi mecil. Adi milas, Mak, Mek. Hancit, Mek, hancit. Cara ngelus baut sih. Ulo, ulo, ulo. Mek, mading, mading. Mabading, mabading. Nah. Mabading. Sekarang isi, Mek. Nah. Hei, Ben. Nek. Bang ini, bang ini. Mentulna boten menek, mena boten. Sret. Nah. Nah. Adi muncul ke tempat. Hai. Ngek wan. Ngek wan. Ijo ada nyawan? Ya. Ji nyawan, nyawan gitu buat ji. Nyawan, nyawan, nyawan. Cek wan. Oh. Oh. Cek wan. Ya. Bahasa Inggris, bahasa Inggris ngerti sih. Nyawan. Nyawan. Telegu. Nyawan. Ikan dong. Itu kita nyawan betag. Itu ngamah lawar nyawan, baru nyawan betag. Nah, itu. Yuk, nek nek mek mek yo, eh. Oh. Alih umahnya. Nah. Ngomong. Bohong. Hak, aku lawan. Don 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 don. Hak, hak, hak. Walet. Walet, Ustaz. Nyawan, nyawan. Nyawan, nyawan. Lawar nyawan. Nah, maklum, maklum, maklum. Nyawan, nyawan, nyawan. Nah. Ngerti, bocah ngerti. Aduh, luar biasa. Tepuk tangan, Ibu. Nah. Ini, Bapak, Ibu. Apa? Tepuk tangan. Nyen. Dadong ni, dadong-dadong nak jejak tepuk tangan. Ani, no. Men tepuk, blak, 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 geles makoni, ya kan, gitu, sing bani. Oh, iya, iya. Oh. Ini, ini ampun, ampun, ampun. Polos. Polos, polos. Ini. Punya ingat, yo, ayang ami. Punya ingat, yo. Sing ngerti, nah. Tiang dilema, Bu. Bu, ngerti ya, nggak, tiang? Mari kita berinteraksi. Nggih. Tiang tahu masyarakat, tahu masyarakat yang hebat-hebat, masyarakat yang cerdas-cerdas, luar biasa. Nah, sangat luar biasa. Oh. Oh, Mak, ini. Us, tiga dong, tiga dong. Ih, pendekar-pendekar onyang. Ui, pendekar-pendekar. Ini pendekar, ini. Pendekar, kan? Onyang misi saput, nih. Berarti kan pendekar-pendekar. Ada, itu nak tradisi tu, sima di Taro, onyang. Pasal ngajeroang, musot sirahané. Oh, artinya cihna. Ah, ciri. Ciri, cihna. Oh, Bang, ini. Ampun ngajeng sareng sami? Nak lingsir sampun. Tumbasang tiang bakso, nggih. Saté, saté. Napi, napi, orang, orang. Ampunang bengong-bengong kénten, napi, napi. Napi kayuné, napi orang. Nak bongol, nang erak bongol. Napi. Kayak bos numbas nih. Bungkus nih. Napi, kopi, kopi. Ampun wédang. Ampun nggih, luar biasa. Ada polos. Ajer, resan. Nah, ajer kan nggak mau bares. Oh, bares. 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 Nah, apa tadi, no, Bang? Nyén, Bang. Nak nagih, Bang. Mén mayah di jari dia. Mén nak nagih kan, Bang. Nyana naun kan beragam. Aduh. Ini luar biasa. Sebelum naik, matur ngiring sareng-sareng cakupang tangan kalih maduluran pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Luar biasa nih, ayo. Nembé titiang malih ngaturang ayah riki, ring ajeng sugra, Paduka Batara, mangda minggah ring ajeng, titiang ngayah, dumadak dumadik, sangkaning pasuécan Ida Batara Batari Sesuhunan sami, iraga sareng sami manggihin urip waras amerta sanjiwani. Iya. Ya. Nah, semeton sareng sami niki sebetulnya cari Taro. Makanya luarnya itu tuh perkembangannya pesat. Oh, nawang perkembangan nak dini. Oh. Iya, kékén yang pidan, kékén. Ané pidan, nah, maan ngayah mai nak nu ada berag-berag. Berag-berag. Pidan. Berag-berag. Jani, Bong, mokoh-mokoh makin. Wih. Ané ngabang ajengan kotak to. Di belakang ada tu. Macelep di kusené ané cenik to. Ah. Das majepit cang. Ada gitu? Ibu ékel pesu ngaba nasi kotak. Ah, apa nasi kotak? Cangkem macelep. Mén. Sét gitu. Langsung cang mundur. Ada gitu? Ada mundur. Nyeh atiné. Nyeh ada? Yén ibu ané gedé to mah nyerémpét. Iya. Bisa dadi bergedél. Ini bergedél jagung tadi. Kawan gedénya, tapi luar biasa. Luar biasa. Subur-subur masyarakat di Taro. Oh, bares-bares. Bares itu. Sepanan nunas. Eh, sepanan lagi kan? Mara negak konén nunas. Néng ngomong apa bocah kopi ya. Kopi. Baru negak kopi tau. Begitu? Kopi kan duang kerat. Duang kerat. Au. Raga kayang ajak kuda. Ajak lu. Duang kerat kopi ini. Ané sisana duduk gelasné. Oh, berarti sisan kopi onyang onyong. Oh, kan mau payas. Oh. Konén siup kopi ini. Bro. Jaja kapar. Wih, luar biasa PKK di Taro, sepanan. Konén manunas jaja ya pragat mapayas, nasi kotak. Nasi kotak tuh. Oh, langsung nyaluk pakaian sét, ya pragat nyaluk pakaian negak santai, katunas hilang makejang. Tadi hilang. Ijo kadén pelai bangun. Pelih ben masaut cang. Eh, jan masaut. Nah, takonang ajak ibuké. Oh. Pak, panggilnya niki wédangé sampun? Sampun. Sanganané sampun? Sampun. Oh. Ajengané sampun? Yang orang sampun, ya gampilanga. Nak PKK sigap ini. Oh, kadén nak sampun artiné kadéna sampun matunas aja. Coba pelih masaut, yén dini sing perlu lek-lek. Oké, oh. Oh, yén dini semeton makejang subang nak manyama. Oh. Apa ja koné sagianga, icéna jak tunas. Tunas. Dadi sing lek-lek kéto, karena siapa pun yang masuk ke Taro, yén suba masuk ke Taro bukan menjadi orang lain lagi. Keluarga. Sudah keluarga. Sudah dalam ikatan famili. Benar. Ya. Makanya bin mani ci mai udah di keluarga Taro. Dadi nyilih kurenan timpal. Eh, sing dadi kéngkéng. Apa keluarga? Eh, soléh kan sing dadi kéngkéng. Nyilih itu ingetang nguliang. Oh, yén nyilih sing inget nguliang tuh anu adané mengambil hak yang bukan hak kita. Dadi nih nyilih? Hah? Dadi nih nyilih? Mén, ci ada hitung kan nyilih. Tadi kan nak kau dini nak kau. Ci kan mumpung, mumpung ci orang baru, artinya nyama baru teka ke Taro. Ada, iya, orin. Da sing ngalih tunangan, kurenan ngalih gitu. Sing banget sing ngalih tunangan kan kacut. Sing banget. Sing banget orin ngalih kurenan ya. Kurenan langsung alih. Tuh, cang ci bin mani ada kija. Sing ada kija. Kurenan ci jumah. Jumah. Nah. Again. Jangan pilih kurenan dia. Kemurang. Yén habitat cara yong nih. Lo? Ngalih kurenan cangé. Iya. Bekecot lekannya kan. Ada, ada jadi bekecot lagi. Potongan cara kakul nih. Bajang-bajang cara jani, eh kan ada. Cilik kuning majujuk nih. Maksudnya ini batis, ini batis. Ya. Kadén cang paut ci. Kadén paut perwata. Nyanceng nyanceng sini. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Nah, yang penting cang ba majujuk, ci kadung nyongkok kéné ci. Ci kadén mau pojok. Kan alé juat kadén cang. Bawa nang ci tegeh ngenang kawan. Enggak. Sing nak jangan ya. Bukannya gitu. Karena masalah kelahiran. Kelahiran itu. Yén pidan cang lekadé makedeng. Makedeng. Mungkin ci lekadé matahan. Nah, konén gantin ci lekad, konén. Makanya lekad jika nih. Tuh, bener ya lo bunyinya. Ah, iya. Raga lekadé matahan. Matahan. Sing makedeng. Ya makedeng, benar. Cang kan ba matahan. Ba matahan bekedan nyaru-nyaru minta jak pesu ya. Wah, pesu. Pesu secara normal cang lekad. Iya, ini pedalem. Eh, Deng. Belingan méméné konén waktu lekad. Oh, lek ngudong lagi. Iya, lekad. Au. Bukan tuh, nén ada zaman mau anu di rumah sakit tuh, mopen, mopen. Oh, inkubator. Oh, nén maadan kalkulator to. Man. Inkubator, kalkulator. Oh, bo. Anggon cai ngitung pipis kan. To, bo. Oh, nénné ada jaman kéto. Inkubator. Lekad jumah, terpaksa bunuhne di punapi. Oh, bunuh. Oh, makané kulitne agak selem. Oh, berarti ci manusia setengah matang né. Ci walék ci, ci ada ci luung sajan di baju lekadné makedang. Iya. Cang paling spesial pidan lekad. Bangga ci lekad makedang. Iya. Mémén cangé pidan kan Jawa. Oh, Jawa méméné. Mémén cangé Jawa. Begitu? Beling iné cang. Oh, beling. Bo sia bulan lebih satu minggu. Beling, beling. Cang sing lekad-lekad. Begitu. Oh. Mekeengan i mémé. Iya, kan? Sambil ngurut basang. Oh. Anakku, kelak kau gede nanti. Ya. Jadilah anak yang soleh, kéto mémé. Luung, luung. Iya, kan, iya, kan. Anakku. Anakku, sambil usuh-usuh basang. Oh. Kelak kau gede nanti. Ya. Apa to? Setelah anak kau gede nanti. Besar nanti. Besar. Jadilah anak yang soleh. Cang bo di tengah basang. Éngkén ya? Dingeh i mémé mekeengan. Oh. Gedeg basang cangé. Éngkén. Né kéné mémé ngalih anak soleh-soleh. Ené nak Jawa, soleh kan luung anténé. Oh, cang ané mapiang nak Bali, bapak cangé Bali. Oh. Cang kan otomatis atman cangé Bali. Oh. Sing ngerti cang. Oh, sing ngerti. Gedeg basang cangé. Éngkén. Langsung tanjung cang uli di tengah. Basang mémén ciné tanjung ci. Au, penyakit mendadak. Aduh, aduh, aduh. Pasti mémén ciné ke airport. Hah? Pasti mémén ci ke airport to. Adi ke airport? Pecah ketuban. Oh. Pecah ketuban to, iya to, ke airport. Pada ci ke bandara kan. Aduh, aduh, bakal melahirkan. Oh, aduh, aduh, mémé. Aduh, aduh. Paling nunas ica mémé. Dija? Ke Betara Hyang Guru. Betara Hyang Guru ci. Langsung matimpuh. Nak bisa mémén cang Bali. Oh, gitu. Matimpuh. Ya Tuhan, ya Betara Hyang Guru, oh, berikan hamba kesehatan. Anak hamba lahir biar normal. Begitu? Oh. Magejeran rong telu. Magejer, rong telu magejer, mas. Magejeran. Medal Ida Betara Hyang Guru. Wih, medal Betara Hyang Guru ci. Mapica baos. Éngkén, éngkén baos. Mabukaan pintu. Berarti Betara Hyang Guru ci méong. Sing. Mas, kan dong? Cang nolih. Éngkén. Pas mémén cang matimpuh. Oh. Sakit matimpuh berubah. Oh. Masila. Oh. Ditu bo cang ungkeb. Begitu? Néngok cang jep. Uli dija néngok? Bin cang makaledan. Makesiab cang. Makesiab to? Cang hénjun. Éngkén. Né dija cang lekad né, adi bet kéné. Oh, natah sanggah ci nu misi padang. Mirib. Ah. Ndén jo macelep cang, penyakit mémén cang. Wah, Betara Hyang Guru cang malécat. Méong malécat. Sing, Betara Hyang Guru. Oh, méong. Betara Hyang Guru. Di rong telu ngoyong. Malaib ké Hyang Guru. Mirib. Suba menuju alam nirwana, mirib. Begitu? Oh, langsung bapak cangé ngajak ke keskesmas. Iya, iya. Puskesmas. Keskesmas. Keskesmas. Pus. Pus. Kes. Nges. Mas. Mas. Sekemas. Ah. Sekemas. Muhéh, mas. Puskesmas. Nah, to, Bang. Nah, puskesmas. Nget né, muhéh, mas. Oh. Bukaan satu. Oh. Apa buka besik? Celanané buka. Oh, buka satu, celana buka. Yén sing buka celana, masa ajak celana cang lekad. Oh. Bisa di-laundry cang. Buka satu. Buka celana. Oh, buka celana. Oh, puh, nyemak gunting bidané. Oh, kan mencukur. Kal ngabas bet koné. Wih, ngabas bet aji gunting. Oh, nyemak gunting. Yén sénsor pas gedé. Oh, gunting ané ngok. Gunting. Ciki, ciki, ciki. Mémén ciné aduh, aduh. Héng, santai, mén, héng. Ciki, ciki, ciki. Has, bet. Bet apa? Anu, kéné. Bet apa? Artinya kan suba terurai. Padang, oh, padang teki, padang teki. Yo, has, bet. Ke tengah has-hasané. Cang bebek di tengah. Cang sing kuat, cang. Oh. Sépanan cang néngok. Bungut cangé gunting ajak bidané. Cang nyerit, néng. Langsung lekad ceples. Bapak cangé tangkejut. Tapi kejut apa, Pak? Uling cang lekat, hanhi bungut cangé kena gunting. Oh. Cang sing ngeling-ngeling. Adi sing ngeling-ngeling? Pedih bapan cang. Sing normal ci lekat, Dok. Bu Bidan, gimana keadaan anak saya? Sekarang uwék kayak gitu bungutnya. Nanang sih mau bedah ya udah. Oh, ya. Tenang, Bapak, Bapak harus tenang. Ini yang namanya musibah yang tidak betul-betul tanpa disengaja. Ya, sing sengaja. Ini anak Bapak bisa saya jahit. Oh, nanti jahit. Pokoknya tangani anak saya biar sehat seperti semula. Oh. Jahit bungut cang. Jahit. Nyan, nyan, nyan. Uwékné sangat. Hah? Sangat uwékné. Bes gunting, tingting. Oh, gopan. Sing majahit ada anu bungut ciné to. Mau ya? Maobras bungut ciné. Oh. Ada dia baju, maobras. Liu uwékné maobras. Nyanget, nyanget, nyanget. Bungut, obras. Jahit. Jahit. Ya pragat bungut cang majait, jang cang di samping mémén cang. Oh, di samping mémén sirep. Sab seut bapan cang. Sab, sab. Uling majait bungut cang, sing masih cang ngeling. Sing ngeling ci. Sing ngeling. Ya mémén cang dong pules, hé. Oh. Cang dong pules, hé. Oh. Bapan cangé ngintip ke tengah. Begitu? Penasaran, yo. Ih, Yan. Nak kéngkén ya ilekan, adi uling ci malu lekat, bungut ci kena gunting, hanci pragat, bungut ci majait, ci sing ada ngeling-ngeling, ci nu idup né, Yan, kéto né. Pun. Takon ke wak adéné mati. Mau. Wan begitu? Sing, cang bisa masaut. Wan. Cang nu jenih. Oh, sing. Nengah, yang dia munyin bapan cang. Oh. Nengil. Oh. Éwé bapan cang. Kéngkén. Ya sigit depan. Oh, sigit depan. Sigit, iut, gitu. Pas nyebak cang langsung. Wah! Ya nyebak bapan cang tengkejut. Man? Nolih bungut cang. Ah? Jaitan mara pragat, tas, wé. Angkat tangan, dok, hé. Sing ngidang menangani. Ulah bapan cang pedidi lengeh. Bungut pragat majait koné sigit tadi. Tapi nggak apa-apa. Oh, nggak apa-apa. Bukan itu menjadi sebuah masalah. Masalah. Karena kita hidup menjalani suba asuba karmo. Nah. Cang bekelina ajak i dadong. Tega dong. Cai-cai Sengér. Ah. Yang dia hun kengé nyengok mangkir. Ya. Do ci sebet, do ci pedih. Aja. Amongkén ya ada nak paricodé, nyacad ukudan ciné. Ah. Yén ado nak nagel aji kotoran. Ada nak aji kotoran. Tetep irago harus sabar. Ah. Wales aji bungo. Bungo, kan, wales. Luung, luung, Ji. Langsung ajak potné. Oh. Langsung. Sebanyak. Aduh. Nah, sing dadi kéto nak beneh mula tutur éto. Hah? Amongkén ja koné jelék, nak pasti ada luung, sangkan idup dadi manusa. Betul. Ada luung ini, ada itu di sastra ada ngrasa. Apa? Apan iking dadi wang Wang. utama juga ya. Iya. Nimitanian mangkana wenang tumulung awaknya saking samsara. Benar. Maka sedana suba karma. Sasing ti. Ayo, ayo, ayo. Coba. Benyari pantau, sing ngerti sih, Mas. Iya. Itu sastra itu. Enggak, apa tadi? Ngawa, ya, iya. Wah. Iya, iya, wah, iya. Cara nyawan, Bu. Iya, dia kan nganggo bahasa Betawi. Oh, bahasa jadi? Sastra. Cang bahasa Cina. Cina dong? Iya, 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 iya. Waduh, sing ngerti. Hidup menjadi manusia sangatlah utama. Utama. Karena manusia itu bisa akan menolong hidupnya dari sengsara. Betul. Yang disebut dengan punarbawa, nah, maka baik-baiklah menjadi manusia agar bisa menjadi manusia yang bagus, berlaksana ané karaosang suba karma. Suba karma. Nah. Kan cara jani menyambut tahun politik ini, ya, makanya apalagi cang jani maan tugas. Nah, tuh. Oh. Tugas yang berat mengemban sebuah keamanan. Nah. Keamanan. Carané dalam suatu acara, nah, pesta demokrasi, pesta demokrasi, ya, biar betul-betul menjalani pesta demokrasi yang aman. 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 Damai. Aman, damai. Rukun. Penuh dengan kedamaian. Nah. Cinta kasih. Nah. Oh, betul, betul, betul. Sing kanti ado rago merebat niki nu nak tidak boleh. Nah, harus netral ya rago. Ci maan tugas. Nah, ini kan, ini kan pangkat ci ménék dadi pecalang. Oh, jani pecalang. Pecalang. Mengamankan. Nah. Apalagi jani akan banyak orang-orang yang masuk oknum-oknum provokasi. Jangan sampai masyarakat kita terprovokasi oleh hal-hal yang negatif. Nah, da kanti ulian pemilihan umum di désa adat, benyah. Benyah. Rago makramo biut bangsa. Betul. Jadi, ci maan tugas. Ya. Jani ajak Kacut ngalih keamanan. Oh, cing aja dini. Oh, kita cang. Yuk, yuk, kita berangkat. Oh, jalan malu. Siap. Oh, nah. Sini lewat mana? Nah, jalan ini. Jalan ini. Nah.